Пулемёт. Ма вар вар герз дика. Диктатор аз бар. Диктатор. О замер дийта дари. Э, о да тоху доху ди. Аллах хасу кос. Э, о замер дийта дари. О васик хасу кос. Вот дал зо. Си. Дика нах ба ераш. Микаил, дика зӀамсаг ва Микаил, ераш дика ба чӀоагӀа, ераш тха ноанахой ма бий. Дала беркате йиша-воша долда тхона. Шин де дог бӀаргадайла долаш, Ӏахаре а вагӀаш, гаргало хайра. Дала барт цхьа болба. Яр яс хал массарашта. Ашта бох баккхар, рузкъан бох баккхар, аьши ца аьши. Имамас оалаш. Рузкъаца лаьрхӀа да, оал, саг йоалаяр, рузкъаца лаьрхӀа да хазашта. Ӏадал Хавас яхаш вар-кх дийша саг, Дала гешт долда цунна. Йоалае хьакъ долаш саг ца йоалаеш вагӀаш вар зӀамсаг ва, Далла дезаш долча Ӏибадатал дезагӀа да, аьлар цо, ший ханнахьа саг йоалаеш зӀамсаг ва, делкъа ламаза, малхбуза ламаза юкъе Ӏовижа еза йоа наб. Из тулжа яьн, чӀоагӀа деций? Илсхайртарчу аьнна, Дала къайле цӀалийла, масса шайх оля. Из хьай цӀагӀара кхал дезалхо, хьайна кхийна белгало хьагучаяьлча, ламаз дохар да-кх цига ловш дар. Из шоллагӀа йола аргӀа цунна хьакхачале, ший доха дезаш дохийтар цунна ламаз. ДӀале яхьал да из. Нацаш дӀакхоссам яхац из, хьажа хьажий, тахка тахкий, али али, малуш хьажий. Хьаби беза из бох. Дика тӀехьале е саг йоалаяр, саг дӀаяхар. ДӀаяхача яхар, хьайоалаяьчунца вахар, из геттара кхы а дика да. Гаргалонаш теда ца дедаш, юха ца еш. Йитар, саг йитар, каст-каста кхайсиг деций жамбула? Каст-каста да из, чӀоагӀа хьаштоацар да из. Вай кархочоа хьадайта дацар вай из. Ший саг еш варе, цхьаькха хьайоалае мог ма яй из? Хьайоалае цхьаькха. Вож яхийта, ший дезал цхьа хос. Тар уж, циге, циге. Кхо а йиъ хьайоалае, висингирин ден мог ма яй из?